Alawi, murango wa 18. Bwana akinena na Musa akimwamba, "Nena na Aiziraeli uambe, 'Mimi ni Bwana Mulungu wenu. Musihende maut'u dza garyahu gahendwago kahi za ts'i ya Misiri, murikokala mukitoa, na musihende maut'u dza garyahu gahendwago kahi za ts'i ya Kanani, nindiyomuhirika. Musithuwe amuri zao. Mimi ni Bwana Mulungu wenu. Gwirani amuri zangu, na mugathuwe t'ot'ot'o malagizo gangu. Gwirani malagizo na amuri zangu, kwani mut'u azigwiraye andaishi kahi za zizo. Mimi ndimi Bwana. Mut'u yeyosi asimuthuwe mumanyiwe wa hehi na kulala naye. Mimi ndimi Bwana. Musimubandire ishima babayo kwa kulala na mameyo, usilale naye bule, iye ni mameyo. Usilale na mukaza babayo bule, vizho vindamubandira ishima babayo. Usilale na nduguyo, hedu mwana wa kiche wa babayo, hedu mwana wa kiche wa mameyo, akakala mwazhalwa mudzi mumwenga, hedu wazhalwa ko ndze. Usilale na mudzukuluo wa mwanao wa kilume, hedu wa kiche, ili usidzibandire heshima. Usilale na mwana wa kiche wa mukaza babayo, ariyezhalwa ni babayo, iye ni nduguyo. Usilale na ts'angazimiyo, kwani iye ni mumanyi wa hehi wa babayo. Usilale na mameyo muhoho, hedu muzhereo, kwa kukala ao ni amanyi a hehi a mameyo. Usimubandire ishima babayo muhoho, hedu babayo muzhere, kwa kulala na muchewe, mana ao ni mamezo. Usilale na mukaza mwanao, mana iye ni muche wa mwanao. Usimubandire ishima nduguyo kwa kulala na muchewe. Usilale na mut'u gonya ukalala na mwanawe, kidza usilale na mudzukuluwe wa mwanawe wa kiche, hedu wa kilume, mana ao ni amanyi a hehi, wo undakala ni uthiriri mubomu. Usihale mulamuo ukamuhendya mukakazi wa mucheo, wakathi ye mucheo achere moyo. Usilale bule na mwanamuche ariye mwezini, kwa kukala wakathi uwo ye ni mukolo. Usidzangize ukolo kwa kulala na mukaza mwandziyo. Usimulazhe mwanao yoyosi here sadaka kwa Moleki, sidze ukarangiza ukolo dzina ra Mulunguo. Mimi ndimi Bwana. Usihale mulume mwandziyo ukamuhendya muche, ut'u uwo ni tsukizo. Usidzangize ukolo kwa kulala na nyama, na muche naye asidzilazhe akalalwa ni nyama, wo ni ukolo. Usidzangize ukolo kwa ngira yoyosi kahi za zizo, kwani zizo ndo zidzizogahendya go mataifa nimalago kugainga mbere zenu gakale makolo. Zaihendya k'olo hatha yo ts'i, kwa vizho nikiyangiza lau kwa ut'u wa dambize, nayo ikiahahika ao makalao mumo. Ela ninwi gwirani malagizo gangu na sheria yangu. Ninwi Aiziraeli na ajeni makalao hamwenga nanwi, musihende ut'u wowosi kahi za gago. Kwani maut'u gago gosi ga kutsukiza gahendwa ni at'u marioishi kahi za yo ts'i kabila ninwi, nayo ts'i ikihendwa k'olo. Bai mukiihenda k'olo, yo ts'i indamuhahika, here rizhogahahika go mataifa garigomuthangulia ninwi. Kila mut'u andiyehenda rorosi kahi za maut'u gaga ga kutsukiza, andathengwa na wa kwao. Kwa vizho gwirani malagizo gangu, musithuwe adha rorosi kahi za maadha gago ga kutsukiza garigokala gakihendwa kabila ninwi, na musidzangize ukolo na gago. Mimi ndimi Bwana Mulungu wenu.'" Ni hayo tu.